ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱛᱮ ᱥᱟᱦᱟᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ, ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱜᱩᱯᱤ ᱪᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ, ᱪᱮ ᱦᱟᱣ ᱠᱚᱴᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ, ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮ ᱟᱠᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱠᱮᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱟᱞ ᱛᱚᱞ ᱦᱚᱪᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱪᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱢᱲᱤᱯᱟᱲ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱥᱚᱱ ᱠᱩᱫᱩᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱴ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱷᱮᱨᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱹᱫᱤᱢ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚᱜᱮ ᱠᱚᱧ ᱜᱩᱯᱤ ᱛᱮᱱ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱮᱱ ᱥᱩᱨ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱠᱤᱱ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱨᱟᱜᱟ ᱪᱟᱯᱟ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ, ᱟᱠᱚ ᱦᱟᱯᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱫᱩᱵ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟ, ᱩᱨᱤᱡ ᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟᱣ ᱠᱚ ᱛᱟᱱ ᱠᱤᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱚ, ᱦᱟᱯᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱫᱩᱵ ᱡᱮᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱛᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱦᱟᱨ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱱᱛᱮ ᱥᱚᱴ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱩᱭᱥᱤᱞ ᱠᱚ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱱᱚᱜ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱠᱚ ᱱᱤᱨᱩᱴ ᱛᱮᱫ ᱡᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱩᱲᱟᱹ ᱵᱩᱲᱟᱹ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱤ ᱢᱤᱨᱚ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱨᱚ ᱥᱟᱯᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱤ ᱤᱱᱠᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱢᱟᱰᱚ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱ ᱠᱚ ᱢᱟᱰᱚ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱦᱟᱠᱮ ᱠᱚᱠᱚ ᱨᱮᱡ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱛᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱠᱤᱱ ᱦᱩᱡᱩ ᱡᱮᱱ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱠᱟᱡᱮ ᱛᱮᱱᱮ ᱟᱧ ᱫᱚᱠᱚ ᱠᱟᱠᱟ ᱟᱧ ᱱᱤ ᱮᱱᱚᱱ ᱢᱤᱨᱚ ᱜᱩᱯᱤ ᱛᱮᱱ ᱥᱟᱯᱮ ᱱᱚᱱ᱾ ᱮ ᱠᱟᱠᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱠᱟ ᱢᱟᱰᱚ ᱠᱮᱫ ᱞᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱠᱚᱠᱚ ᱜᱩᱯᱤ ᱛᱮᱱᱟ, ᱟᱞᱮ ᱩᱨᱤᱡ ᱜᱩᱯᱤ, ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱜᱩᱯᱤ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱵᱩᱨᱩ ᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱟᱥᱨᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱨᱤᱡ ᱜᱩᱯᱤ ᱦᱚᱱ ᱠᱤᱧ ᱵᱟᱨᱚ, ᱟᱞᱮ ᱜᱮ ᱩᱨᱤᱡ ᱠᱚ ᱡᱤᱢᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱛᱮ ᱨᱮ, ᱤᱱᱠᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱢᱟᱰᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱧᱟᱹ ᱠᱚ᱾ ମହୁ କାଞ୍ଜିଆ ତ ଆମେ ସାରେ ସେଇ ଜୀବିକା ଆମେ ଛାଡ଼ି ପାରିବୁ ନାହିଁ। ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଟିକେ ବାଧ୍ୟରେ ଯାଇତେ ହେଉଛି ଆଉ। ଧର ଆମେ ମୋ ମାଇକିନାଟା ନେଇକରି ଯାଇଥିବି ସାଙ୍ଗରେ, ସେ ମାଇକିନାକୁ ଯଦି ଆଟେମ୍ପ କରିବେ ସେମାନେ, ମତେ ଧରି ନେଇଯିବେ, ମାଇକିନାକୁ ନେଇ ଛାଡ଼ି ମୁଁ କହିମି, ସେମାନେ ଖରାପ ବ୍ୟବହାର କରିବେ। ସେଇଟା ହେଲେ ତ ବହୁତ ଅଡ଼ୁଆ। ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱪᱟᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱟᱹᱭᱤᱱ ᱠᱟᱹᱱᱩᱱ ᱡᱮᱛᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱵᱤᱫᱟᱹᱞ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱟᱠᱚ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱡᱟᱯᱚᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱᱟᱜ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱛᱮ ᱥᱟᱦᱟᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ, ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱜᱩᱯᱤ ᱪᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ, ᱪᱮ ᱦᱟᱣ ᱠᱚᱴᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ, ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮ ᱟᱠᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱠᱮᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱟᱞ ᱛᱚᱞ ᱦᱚᱪᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱪᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱢᱲᱤᱯᱟᱲ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱥᱚᱱ ᱠᱩᱫᱩᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱴ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱷᱮᱨᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱹᱫᱤᱢ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱯᱨᱚᱛᱤᱠᱨᱤᱭᱟ ᱵᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱵᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ପଞ୍ଚ ଦେଉରୀ। କଣ ହେଇଛି? ମାଡ଼ ହେଇଛି ଆଉ। ଝୁଣା ଚାଞ୍ଛିଥିଲୁ, ଝୁଣା ଚାଞ୍ଛିକି ଯାଇଥିଲୁ ଆଉ। ସେଠୁ ଓହ୍ଲେଇଲେ, ଓହ୍ଲେଇକି ଅଫିସ ନେଲେ, ଅଫିସ ନେଇକରି ମାଡ଼ ଦେଲେ ଆଉ। ତାପରେ କଣ? ମାଡ଼ ଦେଲେ, ତେଣିକି ଆଉ ଥରେ ପଠେଇଲେ ଆଉ। କେବେକାର ଘଟଣା ଘଟିଥିଲା ଏଇଟା? ଏଇଟା ହେଲା ଗୁରୁବାର ଆଉ। ଗୁରୁବାର ଦିନ। ହଁ। କେତେ ଜଣ ଯାଇଥିଲ? ଦି ଜଣ। ଦି ଜଣ ଯାଇଥିଲ। ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱯᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱯᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱩᱝᱠᱤ ᱪᱮ ᱴᱩᱯᱞᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱵᱤᱨ ᱛᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱟᱹᱪᱷᱞᱟᱹ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱤᱢᱲᱤᱯᱟᱲ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱪᱚᱴ ᱠᱤᱱ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱪᱚᱴ ᱨᱮ ᱡᱮᱛᱮ ᱡᱷᱩᱬᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱯᱚᱴᱟᱜᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱤᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ᱾ କୋଉ ବିଟ୍‌ର ଲୋକ ଆସିଥିଲେ? ପଣସକୁଦୁରରୁ ଆସିଥିଲେ। ᱯᱚᱱᱥᱚ ᱠᱩᱫᱩᱨ ᱵᱤᱴ ᱨᱮᱱ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱯᱷᱚᱨᱮᱥᱴ ᱰᱤᱯᱟᱨᱴᱢᱮᱱᱴ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱪᱚᱴ ᱨᱮ ᱱᱩᱭ ᱯᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱟᱡᱟᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱬᱜᱚ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱯᱚᱱᱥᱚ ᱠᱩᱫᱩᱨ ᱵᱤᱴ ᱛᱮᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱫᱟᱞ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱤᱱ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱚᱵᱷᱤᱡᱳᱜᱽ ᱮᱫᱼᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ତାପରେ କଣ ହେଲା କୁହ? ଆଉ କଣ ହେଲା, ତାପରେ ସେଠୁ ପିଟାପୁଟି କଲେ ଜୋର ଆଉ। ତାପରେ ପଠେଇନି ଆଉ। ପିଟି କରି ଛାଡ଼ିଦେଲେ ଆଉ, ଅଫିସକି ନେଇକରି। କଣ ହେଲା ଭାଇ, ପରିଚୟ ଦବ? ମୋ ନାମ ମଧୁ ଦେଉରୀ। ହଁ, କଣ ହେଇଛି କୁହ? ଆମେ ଯାଇଥିଲୁ ଜଙ୍ଗଲ, ଧୂଣା ଚାଞ୍ଛିତେ। ଧୂଣା ଚାଞ୍ଛିଥିଲୁ, ଇଏ ଗଛରେ ଚଢ଼ିଥିଲା। ମୁଇଁ ମୂଳେ ଥିଲି। ମୂଳେ ଥିଲି, ସେମାନେ ଆସିନି। ସେମାନଙ୍କୁ ଏଇନେ ଓହ୍ଲ, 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 ଓହ୍ଲ। ନା, ନା, ଫାୟାରିଂ କରିଦେବୁ କହିନି ଆଉ। ବଳେ ଇଏ ଭୟରେ ଓହ୍ଲି ଆଇଲା। ତାପରେ ବୁଡ଼ିଆଟା ତ ନେଇଗନି। ତାପରେ ମୋତେ ଧରି ପକେଇନି। ଧରି ପକେଇ ତାକୁ ଯେମିତି ଓହ୍ଲି ପକେଇ, ଓହ୍ଲିଲା। ଓହ୍ଲି କରି ଇଏ ଧରନି ତାକୁ। ଧରନି। ସେଠି ଯାହା ପିଟନି, ପିଟନି। ତାପରେ ବିଟ୍‌କି ନେନି। ସେଇଠି ଜୋର ମାଡ଼ ହେଇଛି। ତାପରେ ପଣସକୁଦୁର ବିଟ୍‌ରେ। ତାପରେ 5ଟା ବେଳେ ଛାଡ଼ିନି ଆଉ। କୋଉଠି କୋଉଠି ମାଡ଼ ହେଇଛି ଦେଖା? ଏଇଟା ପୁରା। ପୁରା ଫୁଲି ଯାଇଛି ନି। ତ କେମିତି ଆସିଲ ସେଇଠୁ ଜଙ୍ଗଲରୁ? ସେମିତି, ଶିମିଳିପାଳ? ସେମିତି ରାତିରେ ହିଁ ପଳେଇ ଆଇନୁ ଆଉ। ଚାଲି ଚାଲି ନି ଆସୁନୁ ଆଉ। ପଣ୍ଡଳା ପଣ୍ଡଳା ହେଇକରି। ଆଚ୍ଛା, ଏଠି ଆପଣ ଚଳୁଛନ୍ତି କେମିତି? ଆପଣଙ୍କର ବିଲ ବାଡ଼ି ଚାଷ ଜମି କଣ ଅଛି? ଆମର ବିଲ ବି ନାହିଁ, ବାଡ଼ି ବି ନାହିଁ, କିଛି ନାହିଁ। ସରକାରରୁ କିଛି ସାହାଯ୍ୟ ସହଯୋଗ ମିଳୁଛି? ନାଇଁ। ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱦᱚᱲ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱷᱟᱲᱤᱭᱟ ᱥᱚᱢᱯᱨᱚᱫᱟᱭ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱪᱟᱥ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱮ ᱚᱞᱜᱟ ᱪᱚᱲᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱪᱮ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱪᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱠᱚ ᱡᱟᱹᱛᱤᱭᱟᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱡᱟᱯᱚᱱ ᱯᱨᱚᱬᱟᱞᱤ ᱡᱟᱛᱮ ᱵᱩᱨᱩ ᱪᱚᱴ ᱨᱮᱜᱮ, ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱞᱟᱲ ᱯᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ, ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱚ, ᱫᱷᱩᱬᱟᱹ ᱠᱚ, ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱡᱟᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱤᱨ ᱛᱮ ᱪᱮ ᱵᱩᱨᱩ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱥᱤᱢᱤᱲᱤᱯᱟᱲ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱨᱚᱛᱤᱵᱚᱱᱫᱷᱚᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱚ ᱨᱚᱯᱚᱲᱟ᱾ କଣ କହିବ ଭାଇ? ଆଜ୍ଞା, ଆମେ ବି ସେଇ ଭଳିଆ କଥା ଆଉ। ଆମେ ବି ତ ସେଇ ଖଡ଼ିଆ ଲୋକ। ଆମେ ବି ସେଇ ଝୁଣା ମହୁ ନାଗିନି ଆମେ ସଂଗ୍ରହ କରିକି ଡେଲି ଆମେ ଯାଉଛୁ। ଆମେ ଏଇ ଧର ସିଜିନ୍ ଆସୁଛି ଜ୍ୟେଷ୍ଠ ମାସ। ଜ୍ୟେଷ୍ଠ ମାସରେ ବି ଆମେ ଶିମିଳିପାଳ ଏରିଆକୁ ଆମେ ଝୁଣା ନାଗି ଯିମୁ। ମହୁ, ଏଇ ପାଳୁଅ, ମଡ଼ିକା ଚେର, ସେଗୁଡ଼ାରେ ଯଦି ଆମକେ ନ ବୁଝି, ନ ଇଏ କରିମି, ବାଡ଼େଇମି, ସେଇଭଳିଆ ହେଲେ ଆମେ ତ ଭୟ ଆସିଯିବ, କେମିତି ତାହେଲେ ଆମେ ଚଳିମୁ? ସେଇଭଳିଆ ଆମର ଏଇଠି କାମ ଦାମ କେତେ ମିଳୁଛି ଯେ ଏଇଠି ଆମେ ଖଟିକରି ଖାଇମୁ। ତାପରେ ଜଙ୍ଗଲ ନ ଗଲେ ତ ଆମର ମଡ଼ିକା ଚେର, ଦୋଣା, ପାଳୁଅ, ଏନା ମହୁ ସିଜିନ୍ ଆଉଛି, ମହୁ, ସେଗୁଡ଼ା ନ କଲେ ଆମେ ପଇସା ଗୋଟେ ପାଇପାରିବୁ ନାହିଁ। ସରକାର କିଛି ରୋଜଗାର ପନ୍ଥା କିଛି ଦେଇଛନ୍ତି କି? ହଁ, ରୋଜଗାର ଦେଇନାହିଁ। ଆମର ଯେତେବେଳେ ଓହ୍ଲେଇନୁ, ସେଇ ସେତେବେଳେ 10 ଲକ୍ଷ ଲେଖା ଦେଇଥିଲା ସରକାରୀ। ଏଗୁଡ଼ା ତୁମେ ଚଳିବା ପାଇଁ ଗାଁ ଗଡ଼ା ଉଠିଲା ବେଳେ ସେଇଟା ଆମକୁ ଦେଇଥିଲେ, ଘର ବନେଇଲେ ସେ ପଇସାରୁ ନି। ସେ ପଇସାରୁ ଆମେ ଏତିକି ବର୍ଷ ବସିକରି ଖାଇନୁ ବେଳକୁ ଆଉ ପଇସା ଅଛି କି? ମାନେ ତମେ ମାନେ ଶିମିଳିପାଳ ଉପରେ ଘର କରିଥିଲ? ହଁ, ପୁରୁଣା ଘରଟା ଶିମିଳିପାଳ। ସେଇଠୁ ବିସ୍ଥାପନ କରିକି, ହଁ, ସରକାର ଏଇଠିକି ଆଣିଛି। ଏଇଠି ସରକାରୀ ଆଣିଛି। ଯଦି ଆମକେ ଆଣିଛି, ସେ ମହୁ କାଞ୍ଜିଆ ତ ଆମେ ସାରେ ସେଇ ଜୀବିକା ଆମକେ ଛାଡ଼ି ପାରିବୁ ନାହିଁ। ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଟିକେ ବାଇଧରେ ଯାଇତେ ହଉଛି ଆଉ। ଗଲେ ପ୍ରଶାସନ ଏଇଭଳିଆ ଆଉ? ହଁ, ସବୁବେଳେ ପ୍ରଶାସନ ଏଇଭଳିଆ ବାଜୁଛି, ମାଡ଼ ଛାଟ ସବୁବେଳେ ହଉଛି। ଯଦି ଧର ଆମେ, ମୁଁ ମାଇକିନାଟା ନେଇକରି ଯାଇଥିବି ସାଙ୍ଗରେ, ସେ ମାଇକିନାକୁ ଯଦି ଆଟେମ୍ପ କରିବେ ସେମାନେ, ମତେ ଧରି ନେଇଯିବେ, ମାଇକିନାକୁ ନେଇ ଛାଡ଼ି ମୁଁ କହିମି, ସେମାନେ ଖରାପ ବ୍ୟବହାର କରିବେ। ସେଇଟା ହେଲେ ତ ବହୁତ ଅଡ଼ୁଆ। ଆମେ ଶିମିଳିପାଳରେ ଆମର ସେଠି କିଏ ଦେଖିବ? ଲୋକ ଅଛି ନା କିଏ ଅଛି? କେହି ନାହିଁ। ତାଙ୍କର ଫରେଷ୍ଟ ଡିପାର୍ଟ ଯାହା ଅଛନ୍ତି। ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱮ, ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱚᱵᱩ ᱵᱮᱲᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱪᱚᱴ ᱨᱮ ᱡᱩᱞᱩᱢ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱞᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱤᱨᱤ ᱯᱩᱨᱩᱥ ᱡᱩᱫᱤ ᱞᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱮᱨᱟ ᱪᱚᱴ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱱᱟᱦᱟᱪᱟᱨ ᱯᱷᱚᱨᱮᱥᱴ ᱰᱤᱯᱟᱨᱴᱢᱮᱱᱴ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱠᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱛᱟᱛᱟᱣ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱤᱴ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱥᱚᱱ ᱠᱩᱫᱩᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱟᱨᱰ ᱯᱷᱚᱨᱮᱥᱴᱚᱨ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱤᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱠᱚ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ ᱛᱤᱱᱨᱮ ᱠᱤᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱠᱚ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱛᱷᱟᱭᱤ ᱥᱚᱢᱟᱫᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱨᱚᱯᱚᱲᱟ ᱵᱚ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱠᱟᱡᱤᱭᱟᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱪᱟᱢᱯᱟᱭ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ ᱦᱟᱛᱩ ᱫᱚ ᱚᱥᱚᱱ ᱠᱩᱫᱩᱨ ᱯᱟᱯᱟᱨᱮ ᱠᱟᱲᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱹᱦᱤ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱦᱚᱵᱟ ᱞᱮᱱᱟ, ᱩᱨᱤᱡ ᱠᱚᱠᱚ ᱜᱩᱯᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱩᱨᱤᱡ ᱜᱩᱯᱤ, ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱜᱩᱯᱤ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱚᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱛᱮ ᱚᱵᱷᱟᱵ ᱛᱮ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱩᱨᱩ ᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱟᱥᱨᱟ ᱫᱚ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱩᱨᱤᱡ ᱜᱩᱯᱤ ᱦᱚᱱ ᱠᱤᱧ ᱵᱟᱨᱚ, ᱟᱞᱮ ᱜᱮ ᱩᱨᱤᱡ ᱠᱚ ᱡᱤᱢᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱛᱮ ᱨᱮ, ᱤᱱᱠᱤᱧ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱢᱟᱰᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱧᱟᱹ ᱠᱚ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱱᱟ ᱯᱩᱨᱵᱚ ᱟᱨ ᱯᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱴᱮᱡᱽ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱤᱛᱤᱭᱚ ᱪᱩᱭᱞᱮ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱱᱤᱱᱟ ᱫᱚ? ᱤᱱᱟ ᱠᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱱᱚ ᱨᱮ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱟᱞᱮ ᱩᱨᱤᱡ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱤᱧ ᱧᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱴᱷᱤ ᱪᱟᱨᱡᱽ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱟᱫ ᱠᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱱᱮᱱ ᱤᱱᱠᱩ ᱮᱱ ᱯᱚᱱᱚᱥ ᱠᱩᱫᱩᱨ ᱵᱤᱴ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱢᱤᱲᱤᱯᱟᱲ ᱠᱚ ᱱᱤᱨ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱜᱩᱯᱤ ᱛᱮ? ᱥᱤᱢᱤᱲᱤᱯᱟᱲ ᱠᱚ, ᱱᱮᱱ ᱡᱟᱯᱟ ᱠᱚ ᱤᱨ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱤᱱᱠᱤᱧ ᱧᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱴᱷᱤ ᱪᱟᱨᱡᱽ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱟᱫ ᱠᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱤᱱᱟ ᱞᱟᱣ ᱛᱮ ᱫᱚ ᱫᱤᱛᱤᱭᱚ ᱛᱷᱚᱨ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱪᱤᱠᱟ? ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱛᱤᱥᱤᱧ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱥᱚᱝᱜᱷᱚᱨᱥᱚ ᱚᱡᱚᱜ ᱟᱞᱮ ᱩᱰᱩᱠ ᱛᱮᱱᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱚᱠᱚᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱞᱮ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮᱞᱮ ᱨᱤᱠᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱞᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱟ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱢᱟᱫᱷᱟᱱᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱩᱰᱩᱠ ᱛᱮᱱᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱵᱟᱞᱟ ᱞᱮ ᱠᱮᱭᱟ ᱠᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱱᱟ ᱨᱮᱧᱡᱚᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱠᱚ ᱥᱴᱟᱯ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ, ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨᱤ, ᱡᱟᱣ ᱟᱵᱮᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱮᱱ ᱫᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱚᱢᱯᱞᱮᱱ ᱵᱮᱱ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱨᱮᱵᱮᱱ ᱚᱢ ᱫᱟᱭᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱮᱥᱩᱨᱟᱱᱥ ᱞᱮ ᱟᱫᱟᱭᱟ ᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫᱼᱟ ᱯᱮ, ᱱᱚᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱢᱩᱲᱟᱹᱵᱟᱹᱥᱤ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱢᱤᱲᱤᱯᱟᱲ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱛᱮ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱚᱵᱷᱤᱡᱳᱜᱽ ᱡᱮ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱜᱩᱯᱤ ᱪᱮ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱜᱩᱯᱤ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱤᱢᱤᱲᱤᱯᱟᱲ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱚᱱᱚᱥ ᱠᱩᱫᱩᱨ ᱵᱤᱴ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱰᱤᱯᱟᱨᱴᱢᱮᱱᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱯᱷᱚᱨᱮᱥᱴ ᱵᱟᱞᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱟᱵ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱫᱟᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱚᱵᱷᱤᱡᱳᱜᱽ᱾ ᱱᱮᱱᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱡᱤ ᱱᱮᱠᱟ ᱟᱯᱮ ᱩᱨᱤ ᱜᱩᱯᱤ ᱥᱤᱢᱤᱲᱤᱯᱟᱲ ᱯᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱞᱮᱱ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱫᱟᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱡᱤ? ᱥᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱨ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱟᱞᱮ ᱱᱮᱱ ᱨᱮᱱ ᱜᱩᱯᱤ ᱛᱮᱱ ᱦᱚᱱ ᱠᱤᱱ ᱜᱮ, ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱩᱨᱤᱡ ᱠᱚ ᱠᱤᱱ ᱜᱩᱯᱤ ᱛᱮᱱ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱮᱱ ᱥᱩᱨ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱠᱤᱱ ᱨᱟᱜᱟ ᱪᱟᱯᱟ ᱠᱤᱱ ᱟᱨ ᱟᱠᱚ ᱦᱟᱯᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱫᱩᱵ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟ, ᱩᱨᱤᱡ ᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟᱣ ᱠᱚ ᱛᱟᱱ ᱠᱤᱱ ᱞᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱚ ᱦᱟᱯᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱫᱩᱵ ᱠᱤᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱛᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱦᱟᱨ ᱦᱚᱪᱟ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱚᱴ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱩᱭᱥᱤᱞ ᱠᱚ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱱᱚᱜ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱠᱚ ᱱᱤᱨᱩ ᱴᱷᱮᱫ ᱡᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱰᱮ ᱵᱩᱲᱟᱹ ᱵᱩᱲᱟᱹ ᱱᱚᱜ ᱩᱱᱤ ᱢᱤᱨᱚ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱚ ᱥᱮᱯᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱢᱟᱰᱚ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱ ᱠᱚ ᱢᱟᱰᱚ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱦᱟᱠᱮ ᱠᱚᱠᱚ ᱨᱮᱡ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱤᱱ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱡᱮᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱟᱡᱮ ᱛᱮᱱᱮ ᱟᱧ ᱫᱚᱠᱚ ᱠᱟᱠᱟ ᱧᱮ ᱱᱤ ᱮᱱᱚᱱ ᱢᱤᱫ ᱫᱚ ᱜᱩᱯᱤ ᱛᱮᱱ ᱥᱮᱯᱮ ᱱᱚᱱ᱾ ᱮ ᱠᱟᱠᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱠᱟ ᱢᱟᱰᱚ ᱠᱮᱫ ᱞᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱟᱰᱚ ᱠᱮᱫ ᱵᱮᱱᱟ? ᱠᱟᱜᱮ ᱥᱚᱵ ᱡᱟᱵᱟᱭᱮᱱ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱫᱟᱨ ᱠᱚᱵᱮᱱ ᱢᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ? ᱠᱟᱜᱮ ᱫᱟᱨ ᱠᱚ ᱠᱟᱞᱤᱧ ᱢᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱨᱤᱪᱟ ᱫᱟᱨᱩ ᱫᱚ, ᱮᱭ ᱯᱟᱛᱟ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱱᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱫᱟᱨᱩ ᱞᱤᱧ ᱢᱟᱜ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱠᱟᱞᱤᱧ ᱢᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱟᱧ ᱦᱚᱦᱚ ᱠᱚᱧ ᱦᱩᱸᱰᱤ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱞᱟᱹᱭᱟᱵᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱮᱫ? ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱟᱭᱟᱨ ᱯᱟᱨ ᱢᱟ ᱠᱟᱞᱮ ᱟᱫᱟ ᱠᱟᱫᱟ, ᱪᱟ ᱱᱤᱠᱟ ᱤᱱᱠᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱜᱩᱯᱤ ᱢᱟᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱢ ᱠᱟᱞᱮ ᱟᱫᱟ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱛᱚ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱟᱯᱟᱝ ᱩᱡᱩᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱚᱵᱚᱡ ᱵᱟᱧ ᱠᱩᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱟᱢᱟ ᱱᱟᱢᱟ ᱱᱤᱭᱚᱢ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱡᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱤᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱠᱟ ᱜᱮ ᱠᱟ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱤᱠᱟ ᱜᱩᱯᱤ ᱛᱮᱱ ᱠᱤᱱ ᱠᱚ ᱢᱟᱰᱚ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫᱚ ᱵᱩᱰᱮᱞ ᱠᱟᱱᱤ ᱥᱟᱢᱟᱢ ᱢᱟᱭᱟᱝ ᱠᱚ ᱠᱟᱭ ᱫᱟᱭ ᱛᱮ᱾ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱩᱨᱤ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱩᱨᱤ ᱠᱚ ᱟᱯᱮ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱯᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱟᱨᱪᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱤᱫᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱚ? ᱤᱱᱠᱟ ᱠᱚᱞᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱮᱫᱟ ᱞᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱡᱟᱱᱟ ᱛᱚ ᱯᱷᱚᱨᱮᱥᱴ ᱵᱟᱞᱟ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱠᱟᱡᱮ ᱠᱟᱜᱮ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱱᱤᱠᱟ ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱ ᱵᱤᱴ ᱨᱮᱱ ᱢᱟ ᱠᱟᱜᱮ ᱯᱚᱱᱚᱥ ᱠᱩᱫᱩᱨ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱤᱱᱠᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱟᱜᱮ ᱤᱱᱠᱩ ᱠᱮᱭᱟ ᱠᱚᱯᱮ᱾ ᱠᱟᱜᱮ ᱤᱱᱠᱩ ᱠᱟᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱦᱚᱞᱟ ᱠᱚ ᱢᱟᱰᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱤᱝᱠᱩ ᱵᱚᱨᱚ ᱛᱮ ᱠᱟᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱧ ᱜᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱱᱟᱭ ᱱᱟᱫᱟᱧ ᱜᱮᱧ ᱥᱟᱢᱟᱫᱷᱟᱱ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱟᱠᱮ ᱠᱚ ᱵᱟᱝᱠᱤ ᱠᱚ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱨᱮ ᱜᱩᱯᱤ ᱚᱫᱮ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱚᱱᱚᱨ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱚᱠᱟ ᱵᱟᱝᱠᱤ ᱨᱮ ᱦᱟᱠᱮ ᱨᱮ ᱥᱟᱵ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟ ᱪᱤᱠᱟ ᱜᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱜᱮ ᱪᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱥᱩᱴᱟ ᱢᱤᱫ ᱯᱮ ᱥᱟᱵᱟᱠᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱠᱤ ᱢᱤᱫ ᱯᱮ ᱥᱟᱵᱟᱠᱟ ᱦᱟᱱ ᱪᱤᱠᱟ ᱜᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱤᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱤᱱ ᱛᱮ ᱫᱚ᱾ ᱦᱳ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱟ ᱯᱚᱨᱡᱚᱱᱛᱚ ᱤᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱟ ᱱᱟᱢ ᱩᱨᱮ ᱠᱤᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱮᱱᱟ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱦᱚᱵᱟᱭᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱪᱟᱨᱟᱯ ᱱᱮᱱ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱚᱵᱟᱭᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱚ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ, ᱤᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱦᱚᱵᱟᱭᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱵᱟᱭᱱᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚ ᱪᱤᱱᱟᱢ ᱠᱟᱡᱤᱭᱟ ᱱᱮᱱᱠᱟᱱ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱵᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱠᱟᱭ ᱟᱭᱩᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ? ᱠᱟᱭ ᱮᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱭ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧ ᱜᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱫᱟᱭᱤ ᱫᱚ ᱡᱮ ᱢᱮᱱ ᱜᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱟᱭᱩᱢᱮ ᱠᱟᱫᱟ ᱪᱤ ᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱫᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱮ ᱵᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱪᱚᱲᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱪᱮ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱚᱲᱦᱮ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱠᱚ ᱥᱤᱢᱤᱲᱤᱯᱟᱲ ᱵᱩᱨᱩ ᱪᱚᱴ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱮᱛᱮ ᱵᱮᱲᱮ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱯᱚᱱᱚᱥ ᱠᱩᱫᱩᱨ ᱵᱤᱴ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱰᱤᱯᱟᱨᱴᱢᱮᱱᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱯᱷᱚᱨᱮᱥᱴ ᱵᱟᱞᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱱᱩᱠᱩ ᱪᱚᱴ ᱨᱮ ᱵᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱠᱚ ᱚᱛᱛᱟᱪᱟᱨᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱥᱚᱱ ᱠᱩᱫᱩᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱤᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱷᱚᱨᱮᱥᱴ ᱵᱤᱴ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱜᱷᱮᱨᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ, ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱟᱠᱚ ᱯᱷᱚᱨᱮᱥᱴ ᱠᱚ, ᱨᱮᱧᱡᱚᱨ ᱠᱚᱠᱚ ᱰᱚᱠᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱫᱷᱟᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾